Ghe xe Toni e Bepi che se incontra in Corso Vicensa. Ciao Toni, come xe? Ben? E ti Bepi, come steto? Ben? Ma come ben? Ah, dificile. Ma tasi, ah, sì, xe na setimana a sto tenpo che co parlo, ficio, senpre su co parlo. Da via to, ficio, come vuto da fare? Sta tento Bepi, ti doman matina te ve qua a clinica San Fisi de Vicensa, in 3 mesi te guarise. Davero che me guarise da sto ficio? Vai tranquilo, Bepi. Grasie, Toni. Dio, ora, sto qua parte el giorno dopo e va a clinica San Fisi. Sona el campanel, un din don, riva l'infermiera che apre la porta. Bongiorno, bongiorno, che fa l'infermiera? Mi so, mi go qua sto problema che co parlo, ficio, senpre so bon falo. Da via to, ficio, come vuto da fare? No, no, no se preocupi, che qua, questa clinica te guarisi. Davero? Davero, infermiera? Certo, e vegna co mi che te acompagno dal primario, che... Grasie, che dove sta acompagnada al primario, busa a porta al primario. Toc, toc. Avanti, va. Permeso, che... Si acomodi. Grasie, che... Cosa va, che... Dotore, che sto problema che co parlo, ficio, senpre so bon falo, da via to ficio, come vuto da fare? No, no. Che qua, in questa clinica te guarisi. Davero, dotore? Certo, so, te preparo la cura in 3 mesi. Grasie, dotore. Go fato i 3 mesi de cura che ga dato el dotore. Finì i 3 mesi, Toni, Bepi brinca el Corso Vicensa par ndar a casa a pie, no? Dio bel, Toni vede Bepi da distante. Bepi! Come steto, Bepi?